ยอหัตถาวันตากราบนบ ต้านตี้เคารพคนฟังตังหลาย ญาติปี้น้องเปื้อนป้องสหาย สาระบรรยายมีหลายบ่น้อย สิริธรรมกำเมืองจาริร่ำถ้อย ขอเจิญฟังก้อยเต๊อะครับ อู้จวนม่วนใจ๋ บ่ได้ลี้ลับ สำเนียงเสียงอันล้านนา อนุรักษ์ไว้เรื่องของภาษา เจิญมวลประชาตกเหนือออกใต้ เฮามาปะกั๋นกู้วันหื้อได้ เวลา 6 โมงหั้นโมงเย็น เปิดวิทยุเฟซบุ๊กหื้อหันเน่อ จี๋บานเย็นหน่อเน่า มีหลายเลิศรสบททวนกวนเก๋า จวนหื้อละเมาเอาใจ๋บ่น้อย ตังโลกตังธรรมลำนำจ๋าถ้อย มีหลายลีลาสาระ สิริธรรมกำเมืองเอิ้นจ๋าวาทะ สดับกั๋นได้เน่อนาย อาตมาข้านั้นจักได้ขยาย ข้อความบรรยายหมดใส่เป่งป้อย เจิญฟังเต๊อะตั๋วเจ้าบัวกาบซ้อย บ่หื้อเสียอันเวลา ขอเจิญฟังไปก่อนละนายเฮย ขอยกมือสิบนิ้วถวายความนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า อันเป๋นสรณะตี้เปิ้งอันประเสริฐของข้าพเจ้า และพุทธศาสนิกชนตังหลาย ขอถวายความเคารพมายังพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ครูบาอาจ๋ารย์เจ้าทุกต๋นทุกองค์ ขอเจริญปอนมายังศรัทธาพุทธศาสนิกชนคนดีมีศีลมีธรรม กู้ผู้กู้ต้าน ในเวลาแลงวันนี้ 6 โมงแลงเถิง 1 ทุ่ม นะ เฮาก็มาปบมาปะกั๋นเจ้นเคยกับรายก๋านสิริธรรมกำเมือง โดยอาตมาภาพพระครูสิริธรรมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองมูล ต๋ำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง รองผู้อำนวยก๋าน นะ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วันนี้นำรายก๋านสิริธรรมกำเมือง นะ เป๋นรายก๋านตี้นำเรื่องใก้ตั๋วมาอู้กับศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ มาอู้ใก้ ใจ๋ของหมู่เฮาต้านตังหลาย นะ ก็เป๋นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ มาจ้วยกั๋นผ่อ มาจ้วยกั๋นกึ๊ด นะ มาจ้วยกั๋นหาตางดำเนินชีวิตหื้อมีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป มีความสุขกู้เมื่อกู้วัน นะ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธตี้ 26 เดือนสิงหาคม ป.ศ. 2569 บ่ว่าต้านสาธุชนคนดีตังหลาย ก่ำลังเยียะหยังอยู่ก็ต๋าม นะ นั่งพักอยู่ตี้บ้าน ก่ำลังกิ๋นข้าวแลงกา นะ ก่ำลัง ขายครัวอยู่กา ก่ำลังขับรถขับลาอยู่กา หรือว่าก่ำลังนั่งนอนฟังวิทยุอยู่กา ก็ขอหื้อเวลา 1 ชั่วโมงนี้ เป๋นเวลาตี้เฮาได้พักก๋าย แล้วก็พักใจ๋ไปตวยกั๋น ตางคลื่นสถานีวิทยุ นะ เครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา เอฟเอ็ม 106.50 เมกะเฮิรตซ์ นะ วัดบรรพตสถิต โดยเมตตาธรรมของท่านอาจ๋ารย์พระมหานพดล สุวรรณเมธี เจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิต เจ้าคณะอำเภอวังเหนือ ผู้อำนวยก๋านวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง ผู้อำนวยก๋านสถานีวิทยุ นะ ของคลื่นเอฟเอ็ม 106.5 นะ วัดบรรพตสถิต และนอกจากนั้นก็เมตตาจาก นะ ท่านอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เจ้าอาวาสวัดปากตางเจริญ รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ผู้อำนวยก๋านสถานีคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา และก็ สถานีวิทยุเครือข่ายของเปิ้น บ่ว่าจะเป๋นภาคประชาชน ภาคธุรกิจ หลายๆ จังหวัด หลายๆ อำเภอ หลายๆ ตี้ ตี้ได้เมตตาธรรม เนาะ ต่อรายก๋านสิริธรรมกำเมือง ลิงก์เอาสัญญาณรายก๋านสิริธรรมกำเมืองตี้ออกจากวัดมิ่งเมืองมูล เนาะ ไปสู่กู้ ตี้กู้ตางกู้หนกู้แห่ง ก็เพื่อเป๋นก๋านเผยแผ่ธรรมะกำสอนของพระพุทธเจ้า เนาะ วันนี้เฮาก็ นะ ต๋อนแลงนี้ก็เหนื่อยพัก นะ จากก๋านงานตังหลาย บางครั้งคนเฮาก็ทำงานมาวันค่ำ ร่างก๋าย ก็อิดก็เหนื่อย ก็ยังปอพักหื้อมันหายเหนื่อยได้ แต่ตี้น่าเป๋นห่วงก็คือว่า ตั๋วปิ๊กเถิงบ้านแล้ว แต่ใจ๋มันบ่เถิงบ้านเตื้อ พ่องตั๋วอยู่ นะ เก้าอี้ในบ้านในจอง แต่ใจ๋ก็ยัง นะ ผิด ก็ยังทะเลาะเบาะแว้ง นึกเถิงคนตี้ก่ำลัง ผิดเถียงกั๋นไปตะเจ๊า นะ ทำงานตวยกั๋นก้า นะ ทำกิจกรรมร่วมกั๋นก้า นะ อู้จ๋ากั๋นก็ยังเอามากึ๊ดอยู่ บางพ่องก็ นะ นอนอยู่บนเตียง แต่ใจ๋ก็ยังกึ๊ดเถิงเรื่องตี้มันเกิดขึ้นเมื่อตะตอน นะ บางพ่องก็ วันนี้ตี้ วัดต้งกล้วยโพธาราม นะ บ้านเมาะหลวง นะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เปิ้นก็มีจัดงานกิจกรรม นะ ต้อนรับคณะกรรมการ นะ โครงก๋านหมู่บ้านศีลห้า นะ เพื่อความปรองดองสมานฉันท์ วันนี้เปิ้นลงพื้นที่มาตรวจ นะ ตรวจเยี่ยม นะ หมู่บ้านศีลห้าต้นแบบ นะ โดยคณะสงฆ์จังหวัดลำปาง นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชจินตวชิราภรณ์ เปิ้นก็ได้คัดเลือก นะ บ้านเมาะหลวง นะ เป๋นตั๋วแทน นะ เป๋นหมู่บ้านต้นแบบ นะ ในก๋านเข้าโครงก๋านหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะ เพื่อความปรองดองสมานฉันท์ เนี่ย พ่องก็ไปมาแล้วก็ได้เก็บภาพกิจกรรม นะ นึกเถิงกิจกรรมยามบ่าย ก็เอามานั่งกึ๊ด เกิดความภาคภูมิใจ๋ตี้ได้ไปร่วมอยู่ก็มี นะ วันนี้ก็อยากจะจวนศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย นะ เอาใจ๋ปิ๊กมาอยู่กับเนื้อกับตั๋ว เอาใจ๋มาอยู่กับปัจจุบันได้ละ นะ ตอนนี้นะ ใผตี้ขุ่นข้องหมองใจ๋มาตึงวันก้า นะ เรื่องฮับฮู้เรื่องตึงมีความสุขและมีความตุ๊กข์ หรือว่าเสพข่าวอะหยังต่างๆ นะ บางเตื้อก็ปาหื้อใจ๋หิ้นใจ๋โขด ก็ปิ๊กมาอยู่กับเนื้อกับตั๋วเนาะ และเฮาก็มาอู้ นะ สนทนาภาษาธรรม นะ ในรายก๋านสิริธรรมกำเมือง อู้ภาษากำเมือง กำอันเป๋นมงคล นะ อันดีอันงาม เนาะ เฮาก็มาสร้างกำตี้มันเกิดพลังบวก นะ เปลี่ยนคน เปลี่ยนครอบครัว เปลี่ยนชุมชน เนาะ ซึ่งกำนั้น ก็หมายเถิงศีล นะ วันนี้เนื่องจากว่าได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมสำคัญ นะ ตี้อำเภอแม่เมาะมา นะ จังหวัดลำปางเนาะ ก็ได้ถวายก๋านต้อนรับ นะ โดยก๋านนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายก นะ ประธานคณะกรรมการ นะ โครงก๋านหมู่บ้านศีลห้า นะ โครงก๋านสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใจ๊หลักธรรมพระพุทธศาสนา หรือเฮาฮู้จักกั๋นในนามว่าโครงก๋านหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดละปูน เปิ้นก็ในนามเป๋นประธานคณะกรรมการหมู่บ้านศีลห้าหนเหนือ พร้อมด้วยคณะกรรมการพระมหาเถระ นะ เจ้าคณะพระสังฆาธิการหลายรูปหลายต๋นหลายองค์ นะ วันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ในภาคบ่าย นะ มาติดต๋ามผลก๋านดำเนินงาน นะ ประจ๋ำปี๋ 2569 นะ ตี้บ้านเมาะหลวงหมู่ตี้ 8 นะ โดยใจ๊วัดต้งกล้วยโพธาราม ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ซึ่งก็เป๋นสถานตี้ต้อนฮับ นะ วันนี้ศรัทธาญาติโยม นะ ในเขตอำเภอแม่เมาะ แล้วก็อำเภอใก้ นะ เคียง พระสงฆ์พระมหาเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ เจ้าคณะอำเภอหลายอำเภอ นำโดยหลวงป้อเจ้าคณะจังหวัดลำปาง นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชจินตวชิราภรณ์ นะ หลวงพ่อรองเจ้าคณะ จังหวัดลำปางแหมสี่รูปก็ได้มา นะ ถวายก๋านต้อนฮับ นะ คณะกรรมการ นะ บ้านเมาะหลวงแห่งนี้ก็ได้ฮับก๋านคัดเลือก นะ เป๋นหมู่บ้านต้นแบบ นะ ระดับจังหวัด พอเฮาฟังกำว่าหมู่บ้านฮักษาศีลห้า นะ บางคนก็อาจจะกึ๊ดในใจ๋ว่า โอ้ เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้า เรื่องวัดเรื่องวาแหมเนาะ บางคนก็อาจจะกึ๊ดว่าก๋านฮักษาศีล นะ มันก็ฮู้กั๋นอยู่เนาะ ว่าหื้อมันคล้องจอง นะ ตี้อาตมานี่ นะ แนะนำมั่นๆ หนึ่ง ไม่โหดร้าย สอง ไม่มือไว สาม ไม่ใจเร็ว สี่ ไม่พูดปด ห้า ไม่หมดสติ นะ หรือ นะ บ่เบียดเบียนสัตว์ บ่ฆ่าสัตว์ บ่ลักของคนอื่น บ่ผิดลูกผิดเมีย บ่อู้ นะ จุหลอกลวงใผ บ่กิ๋นเหล้าสุราเมรัยของมึนเมา นะ เสพยาเสพติด นะ แต่ถ้าเฮากึ๊ด นะ ว่า โอ้ ศีลห้ามันก็มีตะเอี้ยะ มันก็ถูกอยู่ ถูกเกิ่งเดียว แต่ถ้าพิจารณาหื้อถ้วนที นะ ก็คือศีลห้าบ่ใจ้เพียงข้อห้ามห้าข้อ แต่ว่ามันเป๋นหลักประกั๋น นะ ความปลอดภัยของมนุษย์ เนาะ ซึ่งวันนี้ นะ พระมหาเถระคณะกรรมการเปิ้นก็ได้เน้นย้ำว่า ศีลห้าเนี่ย ถ้าเฮาพิจารณาดีแล้วเฮาประพฤติปฏิบัตินะ บ่ต้องไปทำประกั๋นชีวิต บ่ต้องไปทำประกั๋นสุขภาพอันใดอะ ศีลห้านี่แหละคือหลักประกั๋นชั้นดี หลักประกั๋นความปลอดภัยของคนตังหลาย บ่ต้องไปจ่ายเบี้ยเป๋นรายเดือนรายปี๋นะ นะ ถ้าใผ มีศีลห้าอยู่ประจ๋ำตั๋วประจ๋ำใจ๋ เท่ากับเฮาว่าได้ทำหลักประกั๋น นะ ความปลอดภัยของตั๋วเฮา นะ ห้าข้อ นะ ก็อย่างตี้ได้อู้ไปละ นะ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย ตึงวันนี้บ้านเฮา เมืองเฮา มีกฎหมาย เนาะ นักกว่าสมัยก่อน นะ ถามว่ามีนักกว่าก่อ มีเพิ่มขึ้นก่อ ตอบว่ามี เฮามีกล้องวงจรปิด นะ ติดข่วงบ้านข่วงจอง นะ ตี้สาธารณะก็ดี ตี้หน้าบ้านตั๋วเก่าก็ดี แผวในบ้าน ถามว่ามีติดนักก่อ ตอบว่า ติดนักขึ้น เฮามีตำรวจ มีศาล มีหน่วยงาน มีเทคโนโลยี มีโทรศัพท์มือถือ ทุกคนเป๋นนักข่าวได้หมดอะ สมัยเดียวนะ มีเหตุอะหยังก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิป นะ ทุกมุมทุก อันเนี้ย ถามว่ามีกั๋นเหรอ มี แต่กำถามก็คือว่า จะใดว่า ความหวาดระแวงของคนมันยังบ่หมดบ่เสี้ยง ขนาดเฮามีมั่นใจ๋ว่ามันมีเครื่องรักษาความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนั่นน่ะ แต่ว่า เอ๊ะ ความหวาดระแวงของคนเฮามันก็บ่หมดบ่เสี้ยง ก็ยังมีเหมือนเดิม จะใดว่า เฮายังต้องล็อกบ้านสองสามจั้นอยู่ ประตู๋เหล็ก หลายจั้นอยู่ จะใดว่าป้อแม่ก็ยังห่วงลูกห่วงเต้า เวลาออกจากบ้านจากจองอยู่ จะใดว่าสามีภรรยาบางกู้ นะ กำโทรศัพท์ของแหมฝ่าย นะ แล้วก็คอยระแวง นะ หรือว่าคอยจับผิดกั๋น บางคนบ่ได้กั๋วผีนะ แต่กั๋วหันข้อความในโทรศัพท์นักกว่าหันผี บางบ้าน นะ ประตู๋ล็อกอย่างดี แต่ประตู๋ใจ๋บ่เกยล็อก ความกั๋ว ความโขด บางบ้านมีกล้องวงจรปิดรอบบ้าน แต่ก็บ่มีกล้องผ่อใจ๋ตั๋วเก่า นะ ผ่อกั๋นตังนอก บ่ได้ผ่อใจ๋ตั๋ว นะ กล้องวงจรปิดนั้นดูได้แค่ว่าใผเข้าบ้านเฮา นะ แต่สติเนี่ยมันสามารถผ่อได้ว่าอะหยังเข้ามาในใจ๋เฮา เนี่ย เพราะฉะนั้นเฮาต้องติดตั้งวงจรปิดหื้อกับตั๋วเก่าตวยนะ กล้องวงจรปิดตี้ดีตี้สุดในใจ๋เฮาก็คือ ตั๋วสติ คอยเช็คผ่อว่าความโขดมันเข้ามาหรือยัง เนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยนะ ความฮู้สึกว่า โอ้ เฮาบ่ปออกบ่ปอใจ๋ นะ ในกำอู้ในก๋านกระทำ นะ ของใผคนใดคนนึ่ง ถ้ามันความโขดเข้ามาเนี่ย เฮาต้องมีกล้องวงจรปิดคือสตินะ คอยดักจับเอาไว้ นะ ความโลภมันเข้ามาหรือยัง ความหลงเข้ามาหรือยัง เนี่ย เฮาก็ต้อง นะ เช็คตรวจดีๆ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ เทคโนโลยีตังหลายเนี่ยมันฮักษาบ้านฮักษาจองเฮาได้ แต่ว่าฮักษาคนนี่มันต้องใจ๊หยัง ใจ๊ศีล เนาะ ศีลฮักษาคน กฎหมายควบคุมความประพฤติจากภายนอกนะ แต่ว่าศีลเป๋นตั๋วควบคุมความประพฤติจากภายใน ถ้าเฮาต้องมีตำรวจยืนเฝ้า นะ กู้คนตลอด 24 ชั่วโมงแล้ว สังคมนี่ก็จะอิดเนาะ เป๋นภาระเมาะ แต่ถ้าตำรวจอยู่ประจ๋ำใจ๋ นะ จื้อว่าฮิริกับ นะ โอตตัปปะ ฮิริคือความฮู้สึกละอายต่อความชั่ว และโอตตัปปะคือความเก๋งกั๋วผลตี้มันเกิดจากความชั่วตี้เฮาได้กระทำ นี่ ถ้าเฮามีตำรวจประจ๋ำใจ๋ของเฮาสองนายนี่เฝ้าอยู่นี่ มันก็จะเยียะหื้อสังคมนี่มาแบ่งเบาภาระสังคมได้นักเลยนะ เพราะฉะนั้นโครงก๋านหมู่บ้านฮักษาศีลห้านี่ ตี้เปิ้น นะ ได้รณรงค์กั๋น ตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เนาะ นะ อดีต นะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช นะ อดีตมหาเถรสมาคม และก็อดีตเจ้าวัดวัดปากน้ำเนี่ย เป๋นผู้ก่อตั้งโครงก๋านหมู่บ้านฮักษาศีลห้า ในสมัยตี้ นะ หลวงป้อเปิ้นอยู่ เปิ้นก็ยังเอี้ย นะ ทำโครงก๋านนี้ขึ้นมา เปิ้นก็ไป ตรวจ นะ ลงพื้นที่ด้วยตั๋วเอง นะ แล้วก็เมื่อเปิ้นได้ล่วงลับดับขันธ์ไป นะ โครงก๋านนี้ก็ยังอยู่ นะ ก็สืบต่อกั๋นมา คณะสงฆ์ นะ ก็หันว่าเป๋นโครงก๋านตี้ดี นำไปสู่พื้นที่ชุมชน แล้วก็ทำหื้อชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เกิดความปรองดองสมานฉันท์ นะ บ่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย บ่แยก นะ ก๊กแยกเหล่า นี่ เพราะอาศัยศีลห้าเป๋นตั๋วประจ๋ำ นะ เป๋นตั๋วพื้นฐานประจ๋ำจิต นะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป๋นโครงก๋านตี้ดี ซึ่งวันนี้ก็เป๋นวันครบรอบชาตกาล นะ ก็คือครบรอบวันเกิดของพระเดชพระคุณ นะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ด้วยนะ ถ้าเปิ้นยังมีชีวิตอยู่ก็ 100 กับแหม 1 ปี๋ นะ วันนี้ก็ตางคณะสงฆ์เปิ้นก็ได้ทำบุญอุทิศ นะ ไปตวย นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ ถ้าเฮาต้องก๋านหื้อเพียงหื้อประชาชนตังหลายนับถือศีลห้า แล้วก็อู้ว่าเฮาถือศีลห้า นะ แต่ต้องก๋านหื้อศีลนั้นลงไปอยู่ในวิถีชีวิต นะ แต๊ๆ ของ คนตังหลาย อยู่ในบ้าน นะ ศีลอยู่ในบ้าน ศีลอยู่บนท้องถนน ศีลอยู่ในกาด ศีลอยู่ในโทรศัพท์ ศีลอยู่ในเฟซบุ๊ก อยู่ในไลน์ อยู่ในวงประชุม นะ และอยู่แม้กระทั่งว่าเวลาตี้ นะ บ่มีใผมอง ผ่อหันเฮา นะ เพราะความดีตี้แท้จริงแล้วเนี่ย บ่ใจ้ดีเฉพาะเวลาตี้คนหันนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่ นะ ความดีนี่อยู่ในใจ๋เฮา นะ คนอื่นบ่หันความดี แต่ก็ตั๋วเฮาก็ยังหันอยู่ นะ ซึ่งก็ นะ ตรงกับ นะ กำสอนหรือว่าโอวาทปาติโมกข์ตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ได้วางหลักไว้ว่า สัพพปาปัสสะ อกรณัง นะ เว้นจากการทำชั่ว กุสลัสสูปสัมปทา นะ ทำดีหื้อเถิงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง นะ ทำจิตใจ๋ของเฮาหื้อผ่องใส เนี่ย เปิ้นว่า เอตัง พุทธานสาสนัง อันนี้แหละคือกำสอนของพระพุทธเจ้า นะ ซึ่งพระอานนท์น่ะ เปิ้นไปถามพระพุทธเจ้านะว่า เอ๊ะ กำสอนของพระพุทธเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ ว่าพระพุทธเจ้าตังหลายเนี่ยมีหลักก๋านสอนจาใด พระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่า โอ้ แต่ละยุคแต่ละสมัยของพระพุทธเจ้า ถ้าว่าโดยหัวใจ๋แล้วก็คือเปิ้นก็สอนสามเรื่องนี่นะ นะ เว้นชั่วประพฤติดี ทำจิตใจ๋ตั๋วเก่าหื้อมันบริสุทธิ์อะนะ สามประโยคเต้าอี้ แต่มันครอบคลุมนะ ชีวิตของเฮาทั้งหมด แต่ถ้าเฮาเอามาผ่อเรื่องศีลนี่จะหันได้ทันทีว่า ศีลห้านี่ก็คือ นะ โอวาทกำสอนคือข้อแรกก็คือเว้นนะ เว้นชั่วก็คือบ่ทำความชั่วนะ มาเป๋นกติกาขั้นพื้นฐานนะ เปิ้นเอาศีลห้าเนี่ย มาเป๋นกติกาขั้นพื้นฐานของก๋านอยู่ตวยกั๋นนะ อยู่ด้วยความปรองดองสามัคคีกั๋น ด้วยก๋านใจ๊หลักศีลห้าเนี่ย พระพุทธศาสนาบ่ได้หยุดแค่กำว่าห้ามหรือไม่ให้ทำนะ แต่เวลาเปิ้นเอามาประยุกต์ใจ๊นะ อย่างโครงก๋านหมู่บ้านฮักษาศีลห้าเนี่ย วิธีเปิ้นตรวจกั๋นเนี่ย เปิ้นบ่ได้มาตรวจว่า อันหมู่บ้านนี่ บ่ฆ่าสัตว์ก้า เออ ถามว่าเรื่องอันนี้เนี่ยมันก็ตึงมี แต่เปิ้นมองเรื่องว่า เปิ้นมองว่าสถิติเนาะ เรื่องก๋านฆ่ามนุษย์นี่ ก๋านทำร้ายร่างก๋ายกั๋นนะ เปิ้นก็ไปผ่อตี้โรง นะ โรงพักนะ สถานีตำรวจเปิ้นก็จะรายงานละเนาะ ว่าผลตี้มันเกิดขึ้นนะ ก็คือผลแห่งก๋านทำดีอะ เว้นจากก๋านบ่ประพฤติผิดอะนะ บ่เบียดเบียนกั๋นเนาะ นะ บ่ทะเลาะเบาะแว้งกั๋นแหม เปิ้นก็จะไปผ่อว่ามันมีคดีลดลงก่อ บ่ลักทรัพย์กานะ ก็โดยตี้ว่าไปผ่อว่าคดีมันลดลงก่อ คดีลักเล็กขโมยน้อยในนะ ชุมชนเนี่ยนะ นะ มันลดลงหรือไม่นะ ถ้าลดลงก็แสดงว่า เออ ใจ๊หลักนะ ปรองดองโดยก๋านใจ๊ศีลห้าเนี่ยมาในก๋านปฏิบัติ นะ เปิ้นก็ดูว่าจากตี้บ่ฆ่ากั๋น บ่ทำลาย บ่เบียดเบียนกั๋นก็พัฒนาไปเถิงเรื่องเมตต๋า เปิ้นผ่อว่า เออ มีเขตอภัยทานก่อนะ ทุกคนมีความเมตต๋าต่อกั๋นก่อ เนี่ย เปิ้นผ่อผลลัพธ์ไปจาอั้นนะ จากก๋านบ่ลักขโมยก็ผ่อว่า เออ เจ้าบ้านเจ้าจอง นะ มีอาชีพอะหยังนะ เป๋นอาชีพตี้สุจริตตวยนะ แล้วก็มีก๋านแบ่งปั๋นกั๋นก่อ มีโครงก๋านเยี่ยมไข้กั๋นก่อ หรือว่าบริจาคสิ่งของก่อนะ อย่างเช่นช่วงนี้เนาะ ก็มีพายุเข้านะ ก็ส่งผลกระทบ นะ หื้อจังหวัดในภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดนะ น่านนะ จังหวัดน่านนี่เปิ้นก็ได้ฮับผลกระทบน้ำป่าไหลหลากนะ ก็เยียะหื้อบ้านจองห้องหอเฮือนเนี่ยก็ได้ฮับความเสียหายนะ บางหลังนี่ก็ โอ้ เอ็นดูนะ เก็บเงินมาตลอดชีวิต แป๋งบ้านอยู่ได้บ่กี่ปี๋ ก็โดน น้ำป่าไหลปั๊ดนะ เยียะหื้อบ้านโครงสร้างมันโก่นมันเอียงนะ บ่สามารถจะอยู่ได้นะ เพราะมันอันตรายนะ บางพ่องมีรถราหลายคันก็โดนน้ำปั๊ดนะ ก็สร้างความเสียหายนะ แต่ถ้าเฮาหันกั๋นจาอี้แล้วเนี่ย เฮาก็สามารถจ้วยกั๋นสนับสนุนโดยก๋าน นะ เสียสละแบ่งปั๋น อย่างเฮาจาวลำปางเนี่ย ก็ถือว่าเป๋นจังหวัดตี้มีความโจคดีนะ มีความโจคดี บ่มีผลกระทบนะ หรือว่ามันฝนตก แต่มันก็บ่เถิงขนาดนะ เหมือนกับนะ จังหวัดน่านเปิ้น เมื่อเฮาบ่มีผลกระทบกับเปิ้นนะ เฮาก็ สามารถไปจ้วยเหลือเกื้อกูลกั๋นได้นะ สามารถไปแบ่งปั๋นกั๋นได้นะ อย่างเช่นวันตี้ 31 เดือนสิงหาคมนี่นะ ตางคณะนะ นะ คณะผู้บริหารคณาจารย์นะ ของ มจร เครือข่ายภาคเหนือนะ ซึ่งประกอบไปด้วย นะ มี มจร เจียงใหม่ พะเยา แป้ น่าน เจียงฮายนะ ลำปูน ลำปาง นี่ เปิ้นก็จะไปฮอมครัวกั๋นนะ วันตี้ 31 เนี่ย เปิ้นจะเอาครัวไปฮอมไปบริจาคนะ ตี้อำเภอปัว จังหวัดน่าน เพื่อเยียวยาเนาะ นะ เพื่อหื้อก๋ำลังใจ๋ ผู้ตี้เปิ้นกระทบนะ อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากนะ ศรัทธาต้านใดใค่ฝากนะ เข้าของนะ ตี้สามารถเป๋นประโยชน์นะ ต่อ จาวบ้านเปิ้นได้นะ ก็เอามาผ่านนะ ตางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะ โดยก๋านนำต้านอาจ๋ารย์พระมหานพดล สุวรรณเมธี ผู้อำนวยก๋านวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเนาะ เปิ้นก็จะได้ปาผู้บริหาร อาจ๋ารย์ บุคลากรนะ นิสิต นำครัวของไปรวมกั๋นนะ กับ มจร โซนเหนือนะ หลายๆ จังหวัดเนี่ย ไปบริจาคนะ ใผบ่ได้ไป แต่มีครัวก็บอกได้เนาะ นะ จะไปเอานะ เถิงบ้านเถิงจองนะ ของบริโภคก็ได้ ของกิ๋นก็ได้นะ หรือฮอมเป๋นปัจจัยก็ได้ เปิ้นก็จะเอาไปซื้อครัว หรือว่าเอาไปหื้อฮอมเป๋นปัจจัย หื้อศูนย์บรรเทานะ อุทกภัยตี้ของจังหวัดน่าน เปิ้นก็จะได้เอาไปใจ๊ประโยชน์นะ ไปเยียวยาหื้อกับปี้น้องจาวบ้านนะ จังหวัดน่านนะ ต่อไป นี่ อันเนี้ยเฮาก็สามารถนะ จ้วยเหลือเกื้อกูลกั๋นได้เนาะ เออ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย เนี่ย ก๋านตี้เฮามีพื้นฐานจิตตี้ดี มีเมตต๋าเนาะ แบ่งปั๋นกั๋นนะ ก็ถือว่าเฮาเนี่ยได้ฮักษาศีลเป๋นในตั๋วนะ อย่างข้อสามนี่ เฮาก็มีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัว ข้อตี้สี่ นะ เฮาก็มีวาจาตี้มันสร้างสรรค์นะ เวลาอู้จ๋ากั๋นก็อู้จ๋าหื้อก๋ำลังใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋นเนาะ บ่หักหาญน้ำใจ๋กั๋น บ่จุบ่หลอกกั๋นนะ นะ เป๋นคนไทยตวยกั๋น เป๋นครอบครัวเดียวกั๋น เป๋นคนหมู่บ้านเดียวกั๋น เฮาก็อู้ม่วนจ๋าหวานใส่กั๋น นะ ส่วนข้อตี้ห้าก็นะ มีสตินะ ในก๋านประคองนะ ในก๋านประคอง เวลากิ๋นก็ต้องฮู้ว่ากิ๋นนะ มีสตินะ เพราะว่ามันกิ๋นนักแล้วเนี่ยนะ ของมึนเมาตังหลายเนี่ย มันไปทำลายสติหมดอะเนาะ เออ เยียะหื้อใค่อู้อะหยังก็อู้ ใค่ทำร้ายกั๋นก็ทำ ใค่ตี๋ใผก็ตี๋ นะ ใค่ไปล่วงเกินนะ คู่ฮักของคนอื่นก็อยากจะทำนะ อยากจะไปอู้ด่า กำหยาบกำเพ้อเจ้อนะ ก็ว่าไป เพราะสติมันบ่มีละ นี่ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย มีกำถามว่าศีลข้อตี้หนึ่งเนี่ย หื้ออะหยังแก่สังคมพ่อง นะ หื้อหยังแก่สังคมพ่อง ศรัทธาก็คงจะตอบในใจ๋พ่องละว่า หื้อหลักประกั๋นชีวิตนะ เพราะศีลข้อตี้หนึ่งเนี่ย เปิ้นว่าเว้นจากการฆ่าและการเบียดเบียนซึ่งชีวิตเนี่ยนะ เออ เฮาก็ลองกึ๊ดง่ายๆ ว่าถ้าเฮาเข้าไปในหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งนะ หมู่บ้านหนึ่งนะ เข้าไปในหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่ง แล้วเฮาก็ฮู้ว่า คนในหมู่บ้านนี้ตั้งใจ๋ว่า เออ เฮาบ่ทำร้ายนะ บ่ทำร้ายนะกั๋น เฮาก็ฮู้สึกว่าปลอดภัยก่อ เออ ฮู้สึกว่าปลอดภัยเนาะ ฮู้สึกว่าปลอดภัยนะ อันเนี้ยคือสิ่งตี้ศีลข้อตี้หนึ่งมอบหื้อกับสังคม บ่ใจ้เพียงแต่ว่าเฮาห้ามฆ่าสัตว์นะ เออ นะ บ่ใจ้เพียงแต่เฮาห้ามฆ่าสัตว์ แต่เฮากำลังประกาศว่า ชีวิตของต้านมีค่าในสายต๋าของเฮา เมื่อศีลข้อตี้หนึ่งพัฒนาเต็มที่ ก็เลยก๋ายเป๋นเมตต๋ากรุณา นะ จ้วยเหลือผู้สูงอายุ ดูแลละอ่อนกา บ่ใจ๊ความรุนแรงในครอบครัว กา บ่รังแกคนอ่อนแอกา และบ่ทำร้ายซึ่งกั๋นและกั๋น แม้แต่ความหันต่างก็ต๋าม ส่วนศีลข้อตี้สอง หื้ออะหยังแก่สังคมพ่อง นะ ก็คือหื้อหลักประกั๋นทรัพย์สินนะ ถ้าเฮาบ่ถือเอาของตี้เจ้าของเปิ้นบ่ได้หื้อเนี่ย นะ ง่ายๆ ก็คือ ถ้าของเปิ้นนะ ถ้าเป๋นของคนอื่น เฮาก็บ่เอา ถ้าเป๋นของหลวง เฮาก็บ่ไปโก๋งนะ โลภเอามาเป๋นของตั๋ว ถ้าเป๋นของส่วนรวม เฮาก็บ่เบียดบัง เอามาเป๋นของส่วนตั๋วเนาะ สมัยก่อนเนี่ย กำว่าขโมยขโจรเนี่ยนะ อาจจะหมายถึงว่า ขโมยเนี่ยก็คือว่าขึ้นบ้านขึ้นจองเปิ้นเนาะ แต่ในสมัยนี้มันบ่ต้องไปขึ้นบ้านคนอื่นนะ แค่นั่งอยู่บ้านนะ ก็ขโมยได้ ศรัทธาฟังผ่อ เอ๊ะ มันจะไปขโมยจาใดอยู่บ้าน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยก็จุหลอก นะ หื้อเอาเงินเอาทองนะ ของคนอื่นมาเป๋นของเฮาได้นะ อย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันก็เข้าข่ายละเมิดศีลข้อตี้สองเนี่ยแหละนะ มันจะไปวิ่ง ไปดึงกระชากกระเป๋าสตางค์เฮามานะ เออ แต่ว่ามันใจ๊เทคนิค เนาะ นะ โทรไปจุหว่านล้อม นะ จุหื้อลงทุนตวย นี่ หันก่อ มันก็ นะ ละเมิดศีลข้อตี้สอง โดยตี้บ่ต้องไปขึ้นบ้านขึ้นจองก็ได้ นี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ถ้าคนในกาดเนี่ยนะ ฮักษาศีลข้อสองเนี่ยเนาะ คนซื้อเจื้อใจ๋คนขาย คนขายเจื้อใจ๋คนซื้อ เศรษฐกิจมันก็ไปได้เนาะ นะ ศีลนี่มันบ่ขัดกับเศรษฐกิจนะ ในตางตรงกั๋นข้าม คนซื่อสัตย์เนี่ยแหละนะ คือต้นทุนตี้ราคาแปงตี้สุดเนาะ ศรัทธาลองกึ๊ดผ่อเต๊อะนะ ไปซื้อครัวเขาบ่โก๋ง ป้อก๊าแม่ขายบ่โก๋งกาจั่ง เฮาก็มีความ มั่นอกมั่นใจ๋ว่า เออ ซื้อครัวซื้อของเนี่ยได้ตรงปก นะ บ่โดนจุ เฮาก็สบายใจ๋ คนขายก็เป๋นตี้ไว้เนื้อเจื้อใจ๋ วันหน้าวันต๋าเปิ้นก็มาซื้อ นะ มาอุดหนุน มาบริก๋ารเฮาแหม อย่างนี้เป๋นต้น ส่วนศีลข้อตี้สามล่ะ หื้ออะหยังแก่สังคม นะ ก็หื้อหลักประกั๋นครอบครัว เนาะ คือศีลข้อนี้เนี่ย ฮักษาความไว้วางใจ๋ระหว่างคน นะ เพราะว่าบ้านจะใหญ่แค่ไหนเนาะ มันบ่สำคัญเต้าคนในบ้านเนี่ย ไว้วางใจ๋กั๋นได้ก่อ บ้านหลังน้อย ถ้ามีความซื่อสัตย์อยู่ก็อบอุ่น บ้านหลังใหญ่ ถ้าเต็มไปด้วยความหวาดระแวง นะ อยู่แล้วก็ฮู้สึกว่า โอ้ มันบ่อุ่น นะ บางคนมีเครื่องปรับอากาศราคาดี แต่บ่ต้องเปิดน่ะ มันก็ฮู้สึกฮ้อนๆ หนาวๆ เพราะว่าหยัง สามีภรรยาเนี่ย นะ เย็นชาต่อกั๋น นะ บ่ได้อู้จ๋ากั๋น นะ อันนี้แหละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ถ้าเฮามีความไว้เนื้อเจื้อใจ๋ซื่อสัตย์ นะ ต่อกั๋น นะ ต่อคู่ครอง ดังนั้นศีลข้อสามจึงฮักษาความฮักด้วยก๋านฮับผิดชอบ ฮักใผก็อย่าทำหื้อความฮักของเปิ้นก๋ายเป๋นน้ำต๋า เนาะ ส่วนข้อตี้สี่ นะ ถามว่าข้อตี้สี่หื้ออะหยังแก่สังคม ตอบว่าหื้อหลักประกั๋นความจริง ความไว้วางใจ๋กั๋น นะ ถ้าเฮาบ่อู้บ่จุกั๋น เนาะ กำอู้นี่ถือว่าสำคัญเนาะ คนเฮาเนี่ยใจ๊เวลาสร้างความไว้วางใจ๋กั๋นเมินเป๋น 10 ปี๋ นะ ได้เปื้อนตี้ดีต่อกั๋นเนี่ยนะ เออ ก็คือมีความซื่อสัตย์จริงใจ๋ นะ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าจุกั๋นแค่กำเดียวประโยคเดียวเนี่ย มันก็เยียะหื้อความสัมพันธ์ตี้มีต่อกั๋นมาเมินเนี่ย มันก็เยียะหื้อแตกหักกั๋นได้ นะ ใน โลกแห่งเทคโนโลยีโซเชียลนี่ ศีลข้อสี่นี่ก็ถือว่าสำคัญ เนาะ หันข่าวนึ่งบ่ฮู้ต๋ามความเป๋นจริง มันจุกา มันแต๊กาเนี่ย นะ มือนี่สั่นละ นะ พิมพ์ไปคอมเมนต์ด่าเปิ้นก็มี บางทีข่าวปลอม นะ เดินตางไปเจียงใหม่ละ ความจริงก็ยังรอเกิบ นะ หาบ่ปะเตื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนแชร์อะหยังเนี่ย เฮาลองถามตั๋วเฮาก่อนนะ นะ ว่าข้อมูลนั้นมันแต๊ก่อ ข้อมูลนั้นมันดีก่อ แล้วมันจ๋ำเป๋นก่อตี้เฮาจะต้องไป คอมเมนต์ นะ ถ้าแต๊ แต่บ่มีประโยชน์ ก็บ่ต้องอู้ทุกเรื่อง เปิ้นว่า ถ้ามันเป๋นประโยชน์ แต่มันบ่แต๊ ก็ฟั่งอู้เตื้อ นะ ศีลข้อตี้สี่นี่จึงบ่ใจ้เพียงแค่ว่า เออ จะไปจุกั๋นเน่อ แต่เปิ้นว่าจงหื้อใจ๊กำอู้เนี่ย สร้างประโยชน์ สร้างความไว้เนื้อเจื้อใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น ส่วนข้อตี้ห้า นะ ศีลข้อตี้ห้า หื้อหยังแก่สังคมพ่อง นะ ศีลข้อตี้ห้านี่หื้อหลัก นะ ประกั๋นสติ นะ ขอสุมา นะ หื้อหลักประกั๋นสติ นะ เพราะข้อตี้ห้าเนี่ยเปิ้นว่า เว้นจากก๋านเสพ นะ สิ่งมึนเมา เนาะ อันตั้งแห่งความประมาท นะ พระพุทธเจ้าเปิ้นมองก๋านไก๋นะ เพราะว่าศีลข้อห้าเนี่ยมันเหมือนยาม เฝ้าประตู๋ของศีลแหมสี่ข้อ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเฮา นะ บ่กล้าเยียะใผเนี่ยนะ บ่กล้าไปเบียดเบียนใผเนี่ย นะ ถ้าเฮามีศีลปกติเนี่ยนะ บ่กล้าไปทำร้ายใผ แต่ถ้าเฮาไป ละเมิดศีลข้อห้าเนี่ย นะ เหล้าเข้าปากกาเนี่ย ปกติเฮาก็จะบ่กล้า นะ ไปลักเล็กขโมยใผ แต่ถ้าเสพ นะ เสพยาเนี่ย โดยเฉพาะยาเสพติดเนี่ยนะ เปิ้นตึงว่าเสพแล้วมันติด มันตึงบ่ฮู้จักปอจักอิ่ม นะ ถ้าเสพแล้วก็อยากเสพแหม นะ สตางค์บ่มี ก็ต้องหาวิธี นะ โดยตางลัดตางอ้อม ตางลัดตางเลว โดยก๋านไปลักเล็กขโมยน้อยเปิ้น ไปปล้นไปจี้เปิ้นก็มี นะ ตี้เฮาหันต๋ามสื่อต่างๆ ทุกวันเนี่ย ปกติเฮาก็ฮักครอบครัวเนาะ แต่ถ้าพอขาดสติเนี่ย ความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้ ปกติเฮาก็เป๋นคนอู้จ๋าอ่อนน้อมถ่อมตน อู้จ๋าแต่กำสัตย์จริง นะ บ่กล้าอู้กำหยาบ แต่ถ้าเหล้าเข้าปากมาเมื่อใดเนี่ย ด่าหมดอะ นะ ด่าหมด เพราะบ่มีสติ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เปิ้นว่าศีลข้อห้านี่สำคัญนะ ศีล ข้อห้านี่เป๋นผู้เฝ้ารักษาศีลข้ออื่นๆ โตย สรุปง่ายก็คือหลักประกั๋นศีลข้อตี้หนึ่ง เยียะหื้อชีวิตปลอดภัย ศีลข้อตี้สองก็เป๋นหลักประกั๋นหื้อทรัพย์สินปลอดภัย ศีลข้อตี้สามก็รักษาครอบครัวปลอดภัย ศีลข้อตี้สี่นะ เป๋นหลักประกั๋นสังคม นะ แห่งความไว้วางใจ๋กั๋น แล้วก็ศีลข้อห้าเป๋นหลักประกั๋นสุขภาพ เยียะหื้อสุขภาพดีนะ แล้วก็มีสตินะ คอยประคับประคอง เนี่ย จากศีลของคนหนึ่งคนเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทุกคนเป๋นคนมีศีลนะ ฮักษาศีลห้า มันก็นำไปสู่หมู่บ้านฮักษาศีลห้านะ ทีนี้ถามว่า เยียะหยังต้องเป๋นหมู่บ้าน ฮักษาคนเดียวบ่ได้กา คำตอบก็คือได้เนาะ ฮักษาศีลฮักษาคนเดียว แต่คนคนหนึ่งเนี่ย ถ้าทำความดีแล้วเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันเกิดความดีหนึ่งจุดนะ หนึ่งครอบครัวทำดี มันก็เกิดความดีหนึ่งบ้าน นะ ทำความดีหนึ่งชุมชนพร้อมกั๋น มันก็จะเกิดวัฒนธรรมองค์กรนะ เยียะหื้อชุมชนนั้นมีแต่คนดีนะ มันก็จะส่งผลหื้อสังคมนี่มันน่าอยู่ เกิดความฮักใคร่ปรองดองสามัคคีกลมเกลียวกั๋นเป๋นอันหนึ่งอันเดียวกั๋นเนี่ย เนี่ย เจตนารมณ์ของโครงก๋านหมู่บ้านฮักษาศีลห้าเนี่ยนะ เปิ้นมีก๋านดำเนินงานต่อเนื่องกั๋นมาตั้งแต่ปี๋ 57 ปัจจุบันปี๋ 69 ผ่านมาหนึ่งรอบนะ หนึ่งรอบพอดีนะ ตี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์เนี่ย เปิ้นมุ่งหื้อประชาชนนำศีลห้ามาใจ๊เป๋นหลักในก๋านอยู่รวมกั๋น เพื่อสร้างความสงบ ความสามัคคี และความปรองดองนะ ต่อมาโครงก๋านได้ฮับก๋านพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะ เชื่อมโยงเข้ากับก๋านปฏิรูปกิจก๋านงานพระพุทธศาสนานะ กำว่าหมู่บ้านฮักษาศีลห้านะ ก็เลยนะ บ่ได้หมายเถิงแต่หมู่บ้านตี้มีเพียงว่ามีแค่ป้ายนะ ป้ายบอกว่าหมู่บ้านฮักษาศีลห้า แต่เป๋นเครื่องบอกว่า เออ เข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะ ทุกคนเนี่ยมีความเป๋นอันหนึ่งอันเดียวกั๋น มีนะ ข้อปฏิบัติร่วมกั๋นเหมือนกั๋นนะ เปิ้นฮ้องว่ามีศีลเสมอกั๋นเนาะ ศีลสัมมัญญตาเนี่ยนะ หมู่บ้านศีลห้าตี้แต๊เนี่ยก็คือดูจากพฤติกรรมของชุมชน ความรุนแรงลดลงหรือไม่ เนี่ย ยาเสพติดลดลงก่อนะ เด็กเยาวชนนะ มีความกระตือรือร้นในก๋านฮ่ำก๋านเฮียนศึกษานะ บ่ออกกลางคันกา บ่เสพสิ่งเสพติดกาเนี่ย ครอบครัวอบอุ่นขึ้นก่อเนี่ย เปิ้นใจ๊วิธีเช็คตั๋วชี้วัดจาอี้ลอ นะ เวลาเปิ้นมาตรวจหมู่บ้านศีลห้าเนี่ยนะ กรรมการเปิ้นจะนะ เจื้อได้บ่ได้เนี่ย เปิ้นก็จะต้องถามไปตังนะ เจ้าหน้าตี้ตำรวจ ต้องไปถามป้อหลวงนะ ก่อนกำนันนะ เกี่ยวกับว่า เออ ก๋านทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันลดลงก่อ นะ พอนะ เข้าโครงก๋านหมู่บ้านฮักษาศีลห้า ถ้ามันลดลง คดีน้อยลง นี่ อันนี้แสดงว่านะ เป๋นหมู่บ้านนะ ฮักษาศีลห้า มีศีลเสมอกั๋นเนาะ นะ ผู้สูงอายุได้ฮับก๋านดูแลก่อ นี่ บ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานต่างๆ ร่วมมือนะ กั๋นดีก่อ นี่ นะ อันนี้แหละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ศีลนะ ตี้เฮาฮับกั๋นสมาทานกั๋นเนี่ยนะ บ่ว่าจะเป๋นงานมงคล อวมงคล งานศพ งานสาก ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แต่งงานนะ เฮาก็สมาทานกั๋นเนี่ยนะ จะไปหื้อนะ เป๋นศีลเพียงแค่สมาทานเป๋นพิธีกรรม แต่เฮาเอามาเป๋นศีลในพฤติกรรม ก็คือหมายความว่า แต่ละวันแต่ละวันนะ เฮาต้านตังหลาย แต่ละท่านแต่ละคน ก็เอามานะ ประพฤติปฏิบัตินะ เอามาประพฤติปฏิบัติ จ๋นเกิดเป๋นวัฒนธรรมชุมชนเนาะ อย่างเช่นวันนี้เนี่ย บ้านเมาะหลวงเนี่ย จังหวัดลำปางเนี่ย มีสิ่งหนึ่งตี้น่าสนใจ๋นะ ต้านนายอำเภอก็ดีนะ หรือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือตำรวจเนี่ย เปิ้นก็รายงานนะ เปิ้นว่าชุมชนนี่บ่ได้หยุดเพียงแค่ก๋านรณรงค์หื้อประชาชนฮับศีลนะ แต่พยายามนำศีลไปเชื่อมกับ ปัญหานะ ของพื้นที่ อย่างตั๋วอย่างนึ่ง ปัญหายาเสพติดเนี่ย เปิ้นก็รายงานว่าคดียาเสพติดเนี่ยนะ ในพื้นตี้นี่ลดลงนะ จากปี๋ 67 เปิ้นว่ามี 24 คดี แต่ว่าปี๋ 69 เหลือเจ็ดคดีเนี่ย ลดลง ก็นะ ถือว่า เป๋นไปในตางตี้ดีนะ ถ้าเฮาอู้ภาษาตางโลกก็คือตั๋วเลขเนี่ยนะ เป๋นตั๋วชี้วัดนะ เป๋นตั๋วชี้วัดได้ดี อันเนี้ยก็คือผลจากก๋านพยายามนำศีลนะ ข้อตี้ห้า มาลงทำงานในชุมชนนะ เพราะยาเสพติดเนี่ยมันบ่ได้ทำลายคนเสพอย่างเดียวนะ ทำลายป้อ ทำลายแม่นะ ทำลายลูกนะ ทำลายสามีภรรยา ทำลายครอบครัว ทำลายรายได้นะ ของครอบครัว ทำลายคนในชุมชนนะ เกิดความหวาดระแวง นี่ บางเตื้อก็นำไปสู่อาชญากรรมนะ ตี้เฮาหันนะ คุ้มคลั่งขึ้นมาเนี่ย มันบ่ได้สนนะว่าเป๋นใผ ญาติปี้น้องคนใดนะ ทำร้ายกั๋นได้หมดอะนะ ดังนั้นเวลาจ้วยคนหนึ่งคนเนี่ย หื้อออกจากยาเสพติดได้เนี่ย เฮาบ่ได้จ้วยเพียงแค่หนึ่งชีวิตเต้าอั้นนะ เฮาก่ำลังจ้วยคนครอบครัวเปิ้นตวย และจ้วยชุมชนของเฮาตวยนะ ชุมชนนี่ก็ใจ๊กระบวนก๋านก๋านไก่เกลี่ยกั๋นนะ อู้จ๋ากั๋นดี แนะนำกั๋นดีนะ นะ เตื๋อนกั๋นด้วยความปรารถนาดีต่อกั๋นนะ อย่างนี้เป๋นต้นเนาะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป๋นกิจกรรมสร้างสรรค์เนาะ บ่ใจ้ว่าอั้นบ่ฆ่าสัตว์อย่างเดียวนะ แต่เปิ้นส่งเสริมนะ ส่งเสริมสร้างเขตอภัยทานนี่ อันนี้เนี่ยนะ และก็สร้างป่าชุมชนเนาะ มีสัตว์นกหนูหูปีก นะ สัตว์ป่าเนี่ยนะ เต็มป่าเต็มดอย ก็เป๋นเครื่องบ่งบอกว่านะ คนในหมู่บ้านนั้นมีจิตใจ๋เป๋นเมตต๋า หื้ออภัยทานนะ กั๋นแนวเขตนะ หื้อสัตว์นี่ได้อยู่นะ กั๋นต๋ามนะ วงจรชีวิตของมันควรจะเป๋นนี่ ก็ทำหื้อเกิดความสมดุล นะ โลกสมดุลธรรมนะ ไปตวย เยียะหื้อเกิดวัฏจักรนะ ทำหื้อป่าไม้ก็เกิดความอุดมสมบูรณ์เนาะ นะ สัตว์ป่าอาศัยป่า ป่าอาศัยคน คนอาศัยป่า อาศัยสัตว์อย่างเนี้ยนะ มันก็น้ำเปิ้งเรือ เสือเปิ้งป่ากั๋นไปเนาะ อากาศนี่ก็เป๋นลมหายใจ๋ของลูกเต้าเหล่าหลาน นะ ก๋านตี้เฮาจ้วยกั๋นฮักษาป่าบ่ทำลายเนี่ย ก็คือเป๋นก๋านฮักษาศีลข้อตี้หนึ่งเช่นกั๋นนะ อย่างเช่นป่าเนี่ยนะ จ้วยกั๋นปลูกกั๋นนะ ฮักษาเนาะ เวลาตัดเนี่ยมันก็ต้องดูว่า เออ มันมีความจ๋ำเป๋นก่อ แล้วมีก๋านปลูกทดแทนก่อนะ เออ ก๋ายเป๋น อั้นป่าภูเขาหัวโล้น เวลาผลกระทบตี้เกิดขึ้นอย่างหน้าจะเอี้ย หน้าฝนเนี่ย ฝนตกลงมาที มันก็บ่สามารถจะ บ่มีต้นไม้นะ คอยนะ ปะทะนะ แรงนะ จากน้ำป่าไหลจากตางบนลงสู่ตางลุ่มอะ แต่ถ้าป่าใดเนี่ยมันมีเก๊าไม้นักนะ สังเกตว่าศรัทธาญาติโยมตังหลาย น้ำมันไหลลงมานะ มันแฮง ถ้ามีเก๊าไม้หลายๆ ต้นคอยปะทะ มันก็เยียะหื้อนะ น้ำนั้นมันนะ ลดความแฮง พอมาเถิงนะ หมู่บ้านตี้มันอยู่ตี๋นดอย มันก็บ่ได้ฮับผลกระทบมันอย่างเสียหาย นะ ทั้งเนี้ยมันก็เกิดความร่วมไม้ร่วมมือของนะ ชุมชนของคนตังหลายเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ถ้าเฮาเปรียบหื้อศีลห้าเนี่ย เป๋นคนห้าคนเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นเปรียบว่าศีลข้อตี้หนึ่งเนี่ยนะ นะ คงเปรียบเป๋นหมอ นะ ศีลข้อตี้หนึ่งก็เปรียบเหมือนเป๋นหมอ เพราะฮักษาชีวิต นะ ของคนเนี่ย หื้อมีความอายุยืน มีสุขภาพร่างกายดีนะ และก็ฮักษาสัตว์ หื้อมีอายุยืน เพราะบ่เบียดเบียนกั๋น ศีลข้อตี้สองนี่เปิ้นก็เปรียบเหมือนกับตำรวจ ตำรวจตี้คอยฮักษาทรัพย์นะ สินของเฮาเนี่ย หื้ออยู่ นะ อยู่ตลอดไปนะ หื้อมันอยู่ตลอดไป ส่วนศีลข้อตี้สามนี่ก็เปรียบเสมือนกับหัวหน้าครอบครัว ตี้คอยดูแลเอาใจ๋ใส่คนในครอบครัวนะ บ่หื้อนะ ออกนอกลู่นอกตางนะ ฮักใค่กลมเกลียวกั๋น เกิดความอบอุ่นในครอบครัวนี่ ส่วนศีลข้อตี้สี่นะ ก็เป๋นเหมือนกับผู้พิพากษานะ แห่งความจริง ก็คือนะ เป๋นผู้ตี้มีความซื่อสัตย์นะ ผู้พิพากษานี่เปิ้นเป๋นคนซื่อสัตย์สุจริตโลดนะ ตรงฉินนะ กำใดกำนั้นนะ อู้แต่ความเป๋นจริงก็เปรียบเหมือนกับผู้พิพากษา นะ ตี้มีความซื่อตรง ส่วนศีลข้อตี้ 5 นี่เปิ้นว่าเปรียบเหมือนยาม ก็คือเฝ้าสติเอาไว้ นะ บ่หื้อสติมันหายไปตางใด บ่หื้อกิเลสเนี่ย ความโลภ ความโกรธ ความหลงมันมาแตนตี้ นะ อย่างนี้เป๋นต้น นะ เนี่ย ถ้าใผมี นะ ศีลห้า นะ ประจ๋ำตั๋ว นะ ประจ๋ำครอบครัว ประจ๋ำชุมชน สังคม ก็เยียะหื้อสังคมนั้นเกิดความปรองดองสามัคคี เกิดความฮักใคร่กลมเกลียวกั๋น เนี่ย มันก็จะสมกับปณิธาน นะ ตี้สมเด็จ นะ หลวงป้อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ตี้เปิ้นได้ตั้งปณิธานว่า โอ้ หันเล็งหันว่า ศีลห้าเนี่ยเป๋นสิ่งสำคัญ ถ้าหมู่เฮา นะ คนทุกคน นะ เริ่มจากตั๋วเฮาก่อน คนในชุมชนสังคม นะ จ้วยกั๋นฮักษาศีลห้า มันก็จะเกิดความปรองดองสามัคคี เยียะหื้อสังคมนั้นน่าอยู่ เนาะ เอาละ ก็ได้อู้ได้จ๋ามา ปอ หันว่าแก่เวลา เปิดไมค์แล้วกำนี้ 064 949 5999 นะ แสดงความคิดหันกั๋นได้ หรือว่าใผฟังตางใด นะ โทรมาแนะนำรายก๋านกั๋นได้ ชัดหรือบ่ชัดจะใดเนาะ ในระหว่างตี้รอสาย นะ โทรเข้ามา 064 949 5999 นะ ใผตี้มีครัวตี้จะ นะ ฝากไปบริจาค นะ ปี้น้องอำเภอปัว จังหวัดน่าน นะ ซึ่งต้านผู้อำนวยก๋านอาจ๋ารย์พระมหานพดล สุวรรณเมธี จะปา นะ ครูบาอาจ๋ารย์ บุคลากรวิไลสงฆ์ไปบริจาค นะ กั๋นในวัน ตี้ 31 เดือนสิงหาคมนี่เนาะ สิ้นเดือนนี่นะ ตรงกับวันจันทร์ ก็แจ้งความประสงค์ได้เนาะ ถ้ามันบ่ไก๋ก็จะไปเอาเถิงตี้นะ ใผมีครัวมีของ นะ บอกได้เนาะ นะ หรือจะร่วมเป๋นปัจจัยก็ได้ นะ แจ้งความประสงค์มา นะ อ้าว เปิดไมค์ มีใผจะโทรก็หา นะ 064 949 5999 ฮะ มีใผก็จะอู้ไปเรื่อยๆ กั๋น ฮะ เจริญปอน เจ้า แม่หยัง แม่น้อม แม่น้อม ตางไหนก็ ตาจ้าง อ๋อ ละปูนเนาะ เจ้า ฟังคลื่นหยัง ห้วยตองสักกะ ห้วยตองสักเจ้า ชัดเจนดี สาธุ เจ้า ฟังกู้ต๋นกู้องค์เด้อ อ๋อ ขอบคุณหลายเน่อ ตี้โทรมาหื้อก๋ำลังใจ๋ เจ้า สาธุ สาธุ เจริญปอน เจริญปอน ฮัลโหล เจ้า ท่านพระครูเจ้า แม่หยัง แม่เอ้ยวังมนเจ้า อ๋อ แม่เอ้ยวังมน วังเหนือ เจ้า ว้า ได้โทรหาท่านพระครู แต่ว่าฟังในอันนี้ตึงวันนะเจ้า อ๋อ ฟังอยู่ตึงวัน แต่บ่ได้โทร เจ้า ยามเช้าก็ฟัง อ๋อ สาธุ ดีกะ ดีกะ เจ้า ขอบคุณหลายเน่อ ฟังไปอัน ฟังตี้ท่านอาจ๋ารย์สมศักดิ์ ตี้ไปน้ำท่วมเหมือนกั๋นนะเจ้า อ๋อ อนุโมทนา สาธุ เจ้า สาธุ ขอบคุณหลายเน่อ แม่เอ้ยเน่อ เจริญปอน เจริญปอน แม่แก้ว เจริญปอน เจ้า เจ้า ฟังอยู่ เนาะ เออ เข้าใจ๋ดีเน่อ สาธุ ธรรมะเปิ้นวันนี้เหมาะ อ๋อ ถูกใจ๋ ถูกใจ๋ มีรางวัลก่อ สาธุ เออ น่าจะ แกเป๋นก๋ำลังใจ๋ เออ เน่อ เดี๋ยวไปเอารางวัลเน่อ ถ้าอู้ถูกใจ๋อ่ะ เออ เออ มาเลย เออ สาธุ เจ้า เจ้า ขอบคุณเน่อ ตี้โทรหากั๋น อยู่ดีมีสุข เจ้า เจริญปอน ฮัลโหล เอ้ยเจ้า ขอบคุณเจ้า อันนี้แม่หยังก็ แม่เอ้ย เลี้ยงเสร็จ แม่เลี้ยง เจ้า แม่เลี้ยงแสงต๋อ เออ วังเหนือเนาะ วังเหนือ ลำปาง ฟังคลื่นหยังก็เนี่ย ฟังคลื่น 944 เจ้า แม่ขจารย์ล่ะ แม่ขจารย์ เจ้า อ๋อ เจ้า ชัดเจนดี ขอบคุณเจ้าของ เจ้า เปิ้นเน่อ ชัดเจนดี เออ สาธุ ก๋ำลังใจ๋ขอบคุณ เน่อ ขอบคุณเน่อ ขอบคุณ สาธุ สาธุ เจ้า อยู่ดีมีสุข เจ้า อยู่ดีมีสุข ขอบคุณเน่อ ทุกสาย ตี้โทรเข้ามาหื้อก๋ำลังใจ๋ เอา ใผฟังอยู่ตางใดจะโทรเข้ามาแนะนำรายก๋านก็ 064-949-5999 นะ เจริญปอน เจ้าต้านพระครู แม่หยัง แม่สุแก้ว แม่สุแก้ว อ๋อ บ้านศิลปร บ้านห้องละปูน บ้านห้องละปูนนะ สาธุ ฟังต้านพระครู จะมาเริ่มเข้ารายก๋านแล้วนะ โอ้ สาธุ สาธุ โอ้ ฮักษาศีลห้านี่มันตึงดีตี้สุด อ๋อ นะ ดีตี้สุดอะเนาะ เออ เจ้า นี่ละ ดีตี้สุดไปเลย เจ้า เดี๋ยวสอนลูกสอนหลานเนาะ เจ้า กราบไหว้สาเด้อ เออ ต้านพระครู อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีสุข สาธุ สาธุเด้อเจ้าเด้อ เจ้า เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ต้านพระครูเจ้า แม่มาลัยเนาะ เจ้า แม่มาลัยปากไข่แตงนะ เจ้า สา ธุ สาธุ เจ้า ฟังคลื่นอะหยัง แม่เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตี้ตนกู้องค์นะเจ้านะ สาธุ ฟังคลื่นใดนี่ คลื่น 165 อ๋อ เจ้า วัดบรรพตสถิตเนาะ เจ้า แม่นแล้วเจ้า อ๋อ แม่ก็ฟังตึงวันนะเจ้า กู้ตนกู้ องค์ เออ ดี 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 สาธุ สาธุ ฟังแล้ว บุญฮักษา สบา ยใจ๋ดีเนาะ ต้านพระครูเนาะ เออ ดีละ อยู่ดีมีสุขเนาะ ขอบคุณหลาย เจ้า เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าต้านพระครู แม่หยัง แม่บัวลอย บ้านสุก้อ ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวยเจ้า โอ้ เจียงฮายบ่นะ แม่สรวยบ่นะ เจ้า อำเภอแม่สรวย จั งหวัด ฟังคลื่นหยัง เจียงฮายเจ้า คลื่น 94 เจ้า แม่ขะจานกา เจ้า แม่ขะจาน แม่ขะจาน เจ้า เรดิโอ นี่ก็ โทรแล้วบ่ตันเปิ้น โอ้ อันนี้ ฟังตลอด เจ้า ตี้ตนกู้องค์ สาธุ โจคดีแล้ว โทรติดแล้ววันนี้นะ เจ้า ได้แล้ว อาจ๋ารย์สมศักดิ์ก็โทรบ่อย แล้วฝากสตางค์ดีไปฮอมก็ฝากตี้แก เพราะว่าได้เบอร์โทรแกเนาะ ได้ ดีละ ดีละ ฝากเปิ้นก็ได้เนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณ สาธุ ขอบคุณ ตี้ต นกู้องค์ เจ้า ฟังตลอด อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีสุข เจ้า สา ธุ สาธุ เจริญปอน เจ้า ขอบคุณทุกสายนะตี้โทรมาเนอะ นะ รายก๋านสิริธรรมกำเมือง ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับดีเจนัทก็ดี อาจ๋ารย์ด็อกเตอร์แอมก็ดีนะ ตี้เปิ้นคอย นะ เกาะลิงก์สัญญาณ นะ รายก๋านสิริธรรมกำเมืองเข้าสู่สถานี นะ บ่ว่าจะเป๋น นะ 106.5 ของวัดบรรพตก็ดี และก็คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเนาะ แล้วก็วัดฝายหินด้วยนะ บางเตื้อเปิ้นก็เกาะ นะ จากเฟซบุ๊กไลฟ์เนาะ แล้วก็อนุโมทนากับทุก ผู้ทุกท่านตี้ฟังตังเฟซบุ๊กไลฟ์นะ เฟซบุ๊กไลฟ์ นะ บ่ว่าจะเป๋นโยมกรอุมา ปัญญาคำ โยมชุติกา รอดพยันต์นะ โยมแม่จงดีนะ อันนี้เมืองฝางปู้นเนอะ เปิ้นว่าได้แชร์ในเฟซตวย สาธุ โยมสง่า ลุ่มแม่น้ำวังนะ โยมศรีบาน ฟูพันธุ์นะ โยมเพ็ญกาฟังนะ โยมเพ็ญศรี สิงห์สิรินะ ตาดส้มป่อย โยมแม่พิสมัย เขื่อนคำแสนนะ บ้านนางแลเนาะ ก็โทรเข้ามา อันข้อความเข้ามา โยมแม่ไพลิน จันตวงศ์นะ อันนี้บ้านหมากเนาะ ก็ติดต๋ามตังเฟซบุ๊กไลฟ์ โยมกมลนันท์นะ อันนี้ตังกรุงเทพฯ ปู้นนะ โยมปี้แก้วนะ เปิ้นก็ ติดต๋ามตังเฟซบุ๊กไลฟ์นะ แล้วก็โยมปี้ต๋อยนะ อันนี้อยู่ปู้นตังใต้ปู้นนะ เปิ้นก็ได้ติดต๋ามฮับฟังนะ ร่วมทำบุญกับตังวัดมิ่งเมืองมูลตลอดนะ แล้วก็เป๋นเจ้าภาพก้าน้ำก้าไฟก้าอินเทอร์เน็ต ตี้ศรัทธาญาติโยมตังหลายได้ฟังรายก๋านสิริธรรมกำเมืองได้ตึงวันนี้นะ โยมต๋อยนี่เปิ้นก็ได้ปวารณานะ โอนเข้าบัญชีวัดมิ่งเมืองมูลทุกเดือน เดือนละ 699 บาทนะ อนุโมทนานะ เป๋นก้าน้ำก้าไฟ และก็ก้าอินเทอร์เน็ตตวย อนุโมทนาสาธุ เอาละ หมดเวลา เวลาหมด ขอลวดลาศรัทธาไว้เพียงเต้าอี้ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง